Akhudi Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse khode chia müla jüre. Abüdongba Jisu Khrista Calvary shünü licheh lirü khütoi. Hiba nyizelang palu kula Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Khütoi amüsaba kuyang ronü Abüdongba yusi arangcheh nyichonung dangkhidangnangnü pümro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore, Tsingrangba-nü abi yu yuchinungrü ala müwajüng. Hiba nyizelang ihsa apüm nengla Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho khüdu throcheh lile. Riwürü Paul-nü Korinthrü yang thsachoba, akhudiba Korinthrü akhi asang arüh thüre lanü thüre anyüh. First Corinthians chapter 3, verses 10 to 12. Tsingrangba-nü I khyang jücho jiyü bichi, Ihnü kuthsarü asithsa roh-i nguchi aying müsure. Ko aparünü hütsü chah thsakehre, ta nyitsarü müipinü abinü khüta thsarü hütsü müzang. Tunüo, Tsingrangba-nü amüdongkeh sing khüdu külüpcho ko apa tu külüpkehnung mükoh. Khürünü hon taripi mahkhang tsidilong yo thsanung. Aparünü sing za mahkhang manying yo thsanung. Abüdongba yu yuchirü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong Jisu, hiba anyizelang nü yu khüdu nyichonungrü khütoi dangkhidangnangnü nü jingte longlüm kang ro pümrong. Nü Jisu Khrista-nü ihrü nyüba müipi ho thingcho khunü chahnü amüwanung ngunung, nünü ihrü la siking khangdu jüng. Amnü nü jingkang jüng, akonü Khrista-nü chodang nünü trong rükungba, amnü amüsa langnüba tsiyo dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khode ihsanü ahi azengtacho yang himülanang, hütsü bekhyah lithro ko tsichehnü mühle. Arühnü Abüdongba Tsingrangba-nü arüh te tu thala tu to yocho. Abüdongba Tsingrangba chah khoto yudsinü dangkhidangnang, Abüdongba te chota. Abüdongba tsü romi müngunge yuje la Abüdongba mübürocho. Abüdongba te tsehcho. Arühnü yujechonü akang ayung nohlüm atsa kyorochoba Bible la khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista limih yang müthehchaba khanglang, Jisu Khrista khode abi nguchi dikehcho, hütsütade abinü hiba lithro müsucheh jüchoe, ko ihsa apümnü lede yuchirore. Khode lithro ko yorünang, limih lanü throcheh chodi. Amütsa amünyi limih lanü throchehcho lithro. Ako hütsü athu yula church, Greek yula ecclesia, hütsülanü thsamülaro chenge, ihsa yula lithro ako tsinü nyümong mükhu hiba lithro chah ihsa yudsirüti chengenü rore. Paul-nü akang liba lithro khüdu müsucheh jüba hütsüla yudsirüti khüta chenge libanung. Lithro khüdula ahung atrah ako athingnung papa tu khiza khitsi tusü mühle. Tange limih la tu lirü thsachonü hi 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 kyo lile ko. Tange hi apüm tsü Abüdongba Khrista nengdang atsaula bichi müsucheh. Nührü bekhyah la Abüdongba Jisu Khrista nyebi mürode lithro ala jüsoh, ala zikehsoh wangnü, ako Korinth la liba lithroti te thsachi thsachoba yu khüdunü shomülang ihsa te changdanyüre. Hiba lithro hi lazalare, ako amüyangba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu hiba lazala to lithro nünung ronung. Khüite rapture mülakeh khüduba ko tsiro, hütsü nyümong müro tashi lithro tsü liyanung, ako Khrista amüyangba khode amüyangba nünung ronungnang, hütsütade lithro tsü nükhonü amüyangba tsü nüpü lede nengdang Au Tsingrang yang nü tsinunge. Bekhyah akhi kya alimih la lide hiba lithro hi Abüdongba Tsingrangba nengla ihsa apümnü khüdu thsaba, atsalangnü müsho, müi mütsam bichiwünung, Tsingrangba yula, tsitsa yo lile. Lithro akang liwünung tsü, longku thsacho kyole, ako ihsanü hila, ade Bible la, yuchiko. Adüzü khürü ihsanü ku thsarü chahnü, ku thsacho lanü, ihsanü adüzü khürü kheche kyonung. Ku thsade, hiroh-i longku hi thsade, apa koro, tenü, adrong te thsa bichicho, ihsanü koro khürü adüzü kyonü nyichonung. Ku thsala adrong te thsa bichiba tsü cement. Khüila tsuketa münaketa soro cement hi adrong te thsa bichire. Atsiba, adela chonu, anyüchong, ihsa limih apüm khangdibe ba tsünü, cement münguba khütang phamüling da roko, khode, government nü tokan khangthunung akiza bekya, müla chonang, hütsütade, tsokhudanü, ami aike alaka duko, tange, ku thsa müpho yo bürütsü, palu adrong linge, ita adrong linge, iche linge, ki khütang kakyo linge, cement mülichonü, khangdi yoba choba, tsokhuda roda lichoba, ihsanü müdhe lile. Ku thsade cement hi khütang adrong te. Hiba cement hi adüzü. Lithro la, yutsirü Khrista chah chingke liba, tsuketanü liba, cement. Yutsirüti mülongnü Abüdongba Jisu Khrista chah chingke, tsuke, rake lichoba. Hi khütang atsata ako adrong te. Lithro khüdula, ihsa yutsirütinü Abüdongba chah chingke mülikhangla, hiba lithro tsü, akang liba lithro ko tsinung müko. Anyüla, palu, hiba palu, atse azi kyakya nü, atse mütsarünü la atse khüdu tsü müngunung thsa, atse azi kyakya thro balong, zang balong pa, kari load load nü ihsanü lire, palu, sand. Ako hiba palu adüzü Tsingrangba yu. Hiba Bible la mükhilongba Tsingrangba yu zeba hi. Lithro khüdula, yutsirütinü hila arara. Hila chakeba. Abüdongba yu chonginü. Jisu Khrista apu zaza limih la lirü mürütsü, hiba Tsingrangba yunü tu mülaro. Hütsü khi, hütsü chah thingke tsenung. Ku thsarünü palu bichicho kyonü. Palu adüzü Tsingrangba yu ko ihsanü müdhe lile. Asangula, ku thsarünü adesü adrong te thsa bichiba, atalong, khüide ida ko tsiro, atalong. Ali asong song lanü, kiyo mükhaba, te tsü tseba khanglang, michang ta ke, ruche ta che choba, atalong, ida. Khüdubinü ata che cho, yutsirüti. Khüdubinü aru che cho, yutsirüti. Tutu khüroi ronge, müsa müshachi. Tutu khüroi ronge, mülanü. Kari la load thsali. Hiro unload thsali bichinge, mümüpnüba. Number one ida, A class ida. Lithro la, hitari yutsirü zenung thsadale. Noah kyoba, Abraham kyoba, Elijah kyoba, Enoch kyoba, yutsi atingting. Jingkhingi bung amüla ronge, tunüsü müfü tsuba. Abüdongba Jisu Khrista chah thingke, yuje la, ita ata che cho kyo, yutsirüti akang linung thsadale, ko ihsanü ku thsarünü bichicho lanü nyichehre. Amüyula, adesü adrong te, iche müzeba hiriku hi mütsa. Hiriku khonü müyala iche rarata riketa batunü hütsüla cement palu mükhakhonü yo thsalile. Ako hiri iche tsü müsala mürosare. Aliozing shana chenge sa. Ho, thalapre, mükhang koring nung kole ta, mürosa nung müsa, atingting iche, hiri iche tsü. Iche changi lang baba adrong lile. Ako müchang yang ba iche, yutsirü atingting, lap chola. Long micha ku thsa cho kyo, iche khüdu kyo, tingting nü linung thsadale, ko ku thsarünü bichiba koro, iche lanü ihsanü nyichonung. Amüngao la, hiri apüm tsü linge sa, kih mülikhanglang, kih tongyo nü mükhonü, ku thsa la tsü mübichikhanglang tu amii mühle. Hiba kih hi nyitsarünü mükülüpchehre, Abüdongbanü athridenü abinü külüpchehchoba, abinü thrijüchoba yola adrong te khüdu kih. Kih müyongkhanglang nyitsarü akang linung amükohnung. Ako hiba kih yobadunü palu cement hiri apüm tsü yorütanü thsare. Hi khütang adrong te. Hiba kih atüza amünü amüsa khüdubinü amünü jingnü liba, yutsirü akang, hiba lithro la kih yoti tsü amünü jing liba. Peter kyo, Johan kyo, Abüdongba Jisu Khrista chah, yutsi, Khrista mülinge, Abüdongba Tsingrangba nengla, arühnü nguchi amüla, thsayahiya nguchi khütang nguchiba, amünü jingnü. Abüdongba khyanglangnü, arühnü, müküpnü khüko jücho nguchicho, ihsanü tsitsa ngu lile. Hiba kih hi khütang adrongte. Hiba kih amünü amüsa hi khütang adrongte. Amünü amüsa müliko khode ihnü dikehro akhecha mühle. Dikeh, dikeh tsere pehnung. Tsingrangba yu cho, chonü. Tu chonungnang. Yunü amii mülümcheh pehnung. Amünü amüsa müliba akang hütsü kyo. Ashibülung roro tsere pehnung. Atüza amünü amüsa mühle. Dangkhidangnang kyo kyonü, yunü amii mülümcheh pehnung, atüza amünü langnüba, amünü alongpiba mühle. Hiba amünü jing liba, yutsirü akang khüdu, lithro la tsü, zenung thsadale, ko Tsingrangba yunü ihsa te tsitsa yore. Atharula, ihsa apümnü müdhe, hiri kuthsaba hi apüm. Lung, Abüdongbanü athridenü külüpba lung. Hiba lung müzehpü akhingdi, adikeh foundation. Külüpnü karochoba, atingting khüdu müthsanung. Hiba lung, lung michah kuthsaba tsü, tsingkhinge bong khüdoi thi fo shachi jenge, mükhaluba. Yutsirüti akang. Abüdongba Tsingrangbanü, lung khüdu kyo. Abüdongba Tsingrangba jingte, ako ngunü ola mütsa kyo. Adrong shibülungnung, thsadi thsanang lide, aba bekhyah lanü ying khüdi thsanung, ta sürü lung kyo atingting liro. Müpnünung mükohba, lung atingting liro. Arühnü, tsingro nyitsü müdhingre. Thsadi thsanang, Christmas roh-i, Easter Sunday roh-i, Mother's Day roh-i, Father's Day roh-i, Revival bekhyah roh-i, hitari khodesü müdhingre. Tangi yutsitsü hütsüla rayo bepü, ku atingting tsü thsa beretsü, arühnü bekhyah apümla müküpre, ako lithro nengdang nguchi atsa nguchire. Lung müzehpü hiba ku hi müthsachehcho kyo. Nücha hiba tase bipü tunü Abüdongba Tsingrangba rü lithro shapcheh leko Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Hila, ade ihsanü khüi Bible la khiko. Akhudiba Korinrü akhi asang arüh thüre lanü thüre anyüh. Tashi khode ihsanü khirünang. Kuthsarünü lang baba baba bichinü thsachoba ihsanü Bible lang khimülano. Bible la tu yo liro, ade ihsanü khiko. Khüdu, kuthsarünü bichiba tsü hila, hon bichinü thsachoba ihsanü, Paul-nü hi thra lile, hon bichinü kuthsare, atüza, amüita akehta, anyichehta, yutsirü amülungla, khode lirünang, lithro khüdula, amüita akehta, lithro khüdula, anyichehta, khüdunü khüdu lang mütotaba, khüdunü khüdu thsanü, khüdunü khüdu müinü lümchadaba hi linung thsadale. Paul-nü yoba tsü. Korinrü lithro la, honnü thsacho, ku kyo. Nührü kahla müita ling, nührü kahla kehta ling, nührü kahla anyichehta, khüdunü khüdu. Te chingkehtanü ling, ako yutsirü mülung tsü hütsüdunü zinung eko. Kuthsade, anyüla, Paul-nü yo lile, taripi yo thsare, khürünü taripi yo thsare, taripi atüza, yuje cho mübürü, yuje cho müshorü, yutsirütinü, nünü yuje cho, lithro khyang amübü, jüba, thüre nohlüm, amüküp amübü, nü khe nguchichehcho lanü, nünü business nguchicho lanü, nü contract nguchicho lanü, nü lutsa phisa chola nü, nü rangmülang nü, ahi shangla, tsa kuki, rangmüla liba lüp chola nü, nünü, amüwanung nguba hiroba lanü, amübüchang, ako yocho kyo, nünü mübüba hi tsü. Khüdubinü yutsirüti taripi kyo ako yolile. Nü nguchi hi tsü Tsingrangba jingte taripi kyo. Mübürüba, nünü mübüba tsü. Ih mükhürü hon taripi kuthsinü müliche. Tangi ihnü Abüdongba Jisu Khrista lithro la. Amüita akehta achingkehta li. Ihnü yuje cho mübükhanglang. Tsingrangba jingte la ih tsü hon taripi ko khichire Abüdongbanü. Hütsüko, yutsirüti, nünü mübüba tsü Abüdongba Tsingrangba jingte taripi ko hütsü. Ako sürünü müshoro, yuje cho müshonung, atsalangnü müshonung. Lithro khüdu khüta zikeh zisohnung. Chah liba amüti khüta ko noronung. Hütsü nengdang, nyümong mükhu nguchi atsa nguchinung. Lithro kuthsi, khyübülung, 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 adrong yo papa. Hütsü du nya apümnungba mah. Yuzirütinü mübübülungba tsünü. Abüdongba Tsingrangba nengla adesü nguchi atsa nguchi müsunung. Chenge, adela chonu anyüh, jongnyüh. Khai lockdown lirünang. Hiba lockdown lichonü, vüliro liko thsanung phamüling. Shezu sheyongrü. Ako hajara thsarü nguchi ngoyangrü phamüling chonü. Nguchilang mübüba chongcha lirüti nengdang. Lithroti adrongnü nguchi atsa adrong nguchi ale. Hi amüwanung. Zita ko atakala. Longkhim area la liba. Lithrotinü. Kanyang longphinü. Student Conference, USSC nü. Khüta arüh te lithro te. Nührü gari müshonü. Müthehchang, ihsa aparü nyitsarü, Dimapur la shibülung libati, no khüdonung nengdang, amübüchang he ko, USSC nü tsingdhing kihchide. Kanyang longphi lithrotinü, palu lithro gari, tuchi tongyo, adesü hütsüla tsimi yo phenü jüchoba, ihnü yuchi lile. Tsingrangba nguchi thsadarü toba. Ako hütsüdarü toba, nguchi la nohlüm kherüte, nührü lithro tsü taripi, ako zirübai. Nührü lithro taripi lithro, yuzirüti anyicheh, dikehrüti anyicheh la, jünung la mükhakeh, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nguchi atsa nguchinung la mükhakehba, hütsüta nguchiba, amüwanung tsü tirale, ako hütsü taripi yo thsare ko, Reverend Paul nü yo lile. Asa ngula, khürünü, chiti long yo thsare, ku thsala tsü. Ako yonü lile, chiti long adüzü, ate king yuzirü. Khüdubi, lithro la, khiyo atsa gangbe ko. Ate king, tunüsü shachinung mükohba. Nyükheh jüchehrü, lithro nyükheh berede, hütsüla nyükheh jünung. Khüdenang tunange hütsüla sü tronung. Bürü kusa shisa hütsüla sü tronung. Khüdenang bürü. Lango nguchi amüla nguchile, hütsüla sü tronung. Lüpchola, nyükheh jüchehba. Chiti long ere, chiti nü nguchi tsü. Ako nünü nyükheh jüba. Yuzirü akang khüdu. Nü ate king. Kang sore. Ako hütsü Tsingrangbanü khenyeba. Bible nü mülaba tsü hütsü. Müchong khüdi. Thare nohlüm jünung. Nguchi nguyang la tusü mütonung, pümtunung. Hütsüsü akakema. Tangi, müpümüyang jüba de aro. Ije nyükheh thsadale. Tunüo Abüdongbarü nguchi hitoi nguchinung nengdang. Lithro ko yoba tsü, pathsa khüdenang computer nü roko nü, robot nü roko nguchinungba mah ta, yuzirüti, nünü nguchinungba, ihnü nguchinungba, hütsüko, ihsa apümnü hila nyükheh jüchehba, ate king yuzirüti te, chiti long yo thsare, hiba lithro müsucheh thsanungba tsü, ako yo lile, amüyola, khürünü, hiba ku thsala, sing yo thsare ko yo lile, sing. Ade ta peba, sing atsa amütsa, adrong lile alang adrong, ako hila, amülaunü ihsanü. Khürünü sing yo thsare ko yoba adüzü. Limih la lirü thsachonü, dikehba la, lüpchola, lümbi sa, nührü pongyong lanü, nya anyüh, yusi khenung shulüm nührü pongyong amüla eko, nya münga. Pongyong aichi, yuzirü lili aichi, thsada aichi, lümlong li, lümlong bisanü, thronü, dikehsohchoba. Abüdongbarü lithro tsü hütsü, ihrü yangrü du dikehnung mah, ihrü tsutu dunü lithro dikehnung mah, ihrü hung dunü dikehnung mah, ihrü ko mah, tangi apüm khyang nohlüm cho, Abüdongba Jisu Khrista rü lithro khüdu müsuchehba tsü hütsü. Lithro khüdu la dikehba tsü hütsü. Khürünü sing yo thsare ko yoba tsü. Amüi sanü zadi. Amüngau la. Bible la hita yo lile. Khürünü hiba kuh thsacho la za yo thsare ako yo lile. Kuh thsacho la, kuh thsanung la za yo thsachehba tsü la amükohnung. RCC building hitoi la, khüila khüta za yo thsanung rü. Akhyüba mah. Ro hiro ta benungba yo ere. Ta Paul-nü tu atüzü hiba kuh thsacho la za yo thsare khürünü la ko yoro. Hi atüzü. Lithro nyümrü, lithro mükhi müngurü, bekhyah apüm la. Arüh lithro, nührü lithro rüsü, nührü lithro rüsü, nührü dikehrüsü. Ibu la pümko khüli, ibu la süko, aro liko khüli, nührü dikehrü, nührü lithro rü, nührü tu bekhyah apüm la. Lango nguchi complain, lango nguchi complain, lango nguchi amükoh. Khürünü za yo thsareba tsü hütsü khue, lithro nyümrü, tange ang. Abüdongba Tsingrangba-nü, Mosa müyurütinü, nü nyümba tsü, nü Mosa nyümrüba mah ta hütsü, ih nyümrübai. Hütsüko Jisu Khrista-nü sü amüyangtü, lithro tsü Jisu Khrista müyangtü. Ako amüyangtü nyümrü tsü, thezaba tsünü, hita du la müpehjünung ko. Ihsa apüm müza müki, ih la amünyirü ha. Tange hiba lithro la amüsa. Hütsüko, nührü lithro rü. Ih mütsa khang ite, nü mütsa ako yonung chahku. Nührü lithro rü, nührü dikehrü ako yonungba tsü khütang phamüling. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa mütsa müpü yuje la. Hiba lithro ako ngunünung shulüm. Za yo mütsabai. Lithro münyümbai. Amülung münyümbai. Abüdongba Jisu Khrista rü lithro dikehrünü. Yuje cho atsalangnü müsho. Müchi mücham likhang la ahai. Mükap he. Cho hita tsang he. Cho hütsü la tsime linung nü ko hütsü yuje tu mah. Tange bekhyah apüm la. Negative, negative, negative. Khodesü, lithro tsarü ko, ihsa lithro khütang zikeh tsile, ihsa lithro khütang amüwanung ngu tsile, ihsa lithro hita sheko chorü müliba te, hiba kuh thsarünü, za bichi, za yo thsare ko yoba tsü hütsü khu. Atharo la, ko achangka tsü hila. Khürünü hiba kuh thsala, münying yo thsare ko yo lile. Münying ko yoba atüzü, atsa apüm müye nye khyapa, ta bebaire, münying tsü amükhyaba, münying. Abi, michang tsü, alila, ta benung chahku, aba tusü mühle, ta hiba kuh thsanung la, khürünü münying yo thsare ko Paul-nü yo lile. Atüzü, hila, amükhyaba, atsirerü, lüpcho la, amükohnung tu. Hitari yo thsare khürünü. Lithro la hitari khi yo khürü la zere. Münying khürü la zere ko lithro la. Amükhyaba tusü mah lango nguchinung. Zere to hütsüse amünguchinung. Lango khüdu tsü aya. Ihsa lithro ayi kya tu. Ihsanü hütsü kohnung mah-o. Ihsa lithro income, aronung tusü müli, ihsanü kohnung mah-o, amükohnung, amükohnung tu choba, münying yo thsareba, yoba tsü hie. Hütsüko ang, Abüdongba rü lithro hila. Münying yo thsare khürü tusü likhang lang, ihsa parünü, dangkhidangnang, müshimüla, atingting yutsirü akang, mülinung mahla, pochehnung mahla, münying, zenü, thsacho kuh khodesü mütingtingnung. Za yo thsaba kuh tsü khodesü mütingtingnung. Nyümong khüdu, tsingkhi nyümong rode, khülu tunung. Lüpcho la, müsichonü. Abüdongba jingte yuje la akohngu tikehnung thsadale. Tsere, tseshinü tikehba la, amüwa mühle. Ijeba nyela kherü, ta tikehba hilang anyeko. Nyü khüdunü, longphi künyangnü, hi ibe khyala, ihnü nguchinung. Ilithro la, inyi khechonü, ihnü tikehnung, khakhujejo tikehnung. Ta nyü khüdunü la, tsere se, using tunü, tikehba. Using tunü, khüta müthsarü tsü ang. Parü würü tsü ihsa würe. Parü khyürü tsü ihsa khyüre. Parü nguchirü tsü ihsa nguchinung. Parü te shanung. Ashalangnü, using tunü. Za kyoba, münying kyoba. Atsererü amükhyu, Abüdongba jingte amüwa müngunung, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista rü, amüsaba lithro ku thsanung shulüm, za ko münying yo müthsanung thsadale ko Tsingrangba-nü, tsitsa yo lile. Ihsanü, ihsa bekhyah la, akoh ngunü trotanü, bekhyah nü wünung thsadale hiba lithro. Nühnü ko ihnü, Abüdongba rü lithro khüdu tsü, yuje la tikeh, yuje la müsho, yuje la trota, wübüdu, Khrista rü anyübiroba nyümong, amüwanung amüla ngunung. Hiba lithro hi Khrista yo. Sünüsü lithro mükhimungu müthsanung. Sürünü lithro mükhimungu müchoro. Arüh la Abüdongba Jisu Khrista mükhi müchore. Sürünü Abüdongba Jisu Khrista mükhi müchoro. Amüwa mühle akosha. Amüi sanü zati. Ihsa apümnü tikehba la akang khaku jacho tikehnung. Sürünü müsü tikehro, sürünü müsü aning tunü. Ih bekhyah la, tu münguchiko khusohnung mükapro, arüh nengdang amüwa mühleko. Bekhyah khüdu nengdang tu, ije tikehnung mühle lede nengdang mah. Ije bekhyah la, akang liba lithro, Khrista rü lithro nengdang, lango la nguchiche yobanung thsadale. Ije bekhyah la, lithro khüdu, ala tingting nü. Ihsa yutsirüti hinü mütrota khanglang. Lithro ko yoba tsü tikehrüti mülingnü, nü tsinungba mükohnung. Nü nyekhe thsadale, abi nyekhe thsadale, arüh nyekhe thsadale, ihsa apüm yorütaba tunü, Khrista rü lithro khüdu tsü akoh ngu achangchinü parü ipho wünung. Hütsüeko, amüi sanü zati. Tsingrangba chah chingkeh liba akang. Kukhiti, Abüdongba chah chingkeh liba kukhi. Amülung apüm Khrista rü chah chingkeh likonü linung chah ko. Ihrü yunenla lithro thraze müthsare. Ihrü yunenla lithro nengdang nguchi tusü münguchinung. Ihrü lithro nüla yunen nengdang tusü münguchinung. Papa müchang sabai. Ta khüdu thsaba. Yunen thsang, lithro thsang, Abüdongba Jisu Khrista jingte kheh khüdu thsaba akoh ngunünung, Abüdongba yunü tsitsa yo lile. Khrista rü lithro hi lede nengdang mah. Nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista limih yang ronung, akoh hiba lithro hi nü tsite. Hiba lithro la, yutsirüti atingting. Kuthsarünü khüta simin, palu, akoh iche, long, ki, yonü, thsaro, hütsü kyo tingting sonü, hiba lithro atsa, nohlüm atsa kyo. River Paul nü yochoroi, hon taribi, chidi long, za manying, yorütanü thsaba, lithro khüdu hila, ihsa apümnü palu jiya atsa bichi, Abüdongba Jisu Khrista rü lithro thraze thsanung. Lithro khodesü changka mütsinung. Lithro khodesü khanglang müshelinung. Ila shelinung kohle, ila nyümong khüdu zanung kohle, nyümong khüdu ihsanung kohle, ta akang liba lithro khodesü müsanung. Ihnü jünirü khürünü, aya, chonu, hiroi du, adesü ki, adesü anyüh asang müyamünga wü khanglang, ihsa lithro hila sariri rü. Akoh abalang nü ite yochoba, lithroti sariri e, khüta müthsanung e ko ihnü yuchilile, jünirüti. Hütsü müthsalang. Abüdongba rü lithro khodesü müsanung ko. Abüdongba rü lithro bekhyah la tsinghi nyübong baba baba ro, füchirüba, fünü jürüba mahla. Lung michah thsaba lithro khodesü müthsanyangnung. Jisu Khrista nü Peter te yoba tsü, nü Peter lung. Hiba lung michah ihnü I lithro müsuchehre. Akoh hiba lithro hi tunüsü müthsanyangjünung. Alimih nü hiba lithro müthsanyangjünung. Hiba khangdi liba hinü lithro müthsanyangjünung. Bekhyah khüdula ki nyübong baba fürüba tu. Ta ala khakujücho. Ala yuzirüti. Aronung la khüta ko. Ihnü anyübi ashibülung wo liba sü. Adela thürebi müküpnung. Ihnü müngabi choyaba sü. Ihnü thürebi jünung ko müküptarü yuzirü adrong lile. Künyangre. Hütsüri müküpta ihsa apüm nohlüm mütsa khyünung. Abüdongba rü lithro hi nyümong khüdu ihsa apüm künyang. Hiba lithro la pümpa khiyo atsa thsanü Khrista yang wünungba arungnümba amülah linung. Abüdongba Jisu Khrista rü lithro nengdang. Khütoi nü khakujücho nohlüm mütsa khyüroro. Nührü apüm te künyangre. Tsingrangba nü nührü müwajünung. Abüdongba rü achomang. Ade ko lede. Nührü apüm te zehleng. Ayuchirüti Tsingrangba nü müwajüng. Dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang, Nü khyang dua nengse kwati chia müla chare. Ihrü khütoi nü akang liba lithro khüdula yujecho khakhujecho tikehnung. Lithro khüdu nengdang nü Jisu Khrista nü cho liba jia atsa bichi nü nengla nü nohlüm atsa kyo rükudanung todanung ichoko nguchika nguchinung nünü mütozah drongko rükong. Nguchiti apüm tham ihrü adeza shozide Khrista chomang langnüba ihrü apüm de zeling. Khrista kheh la piocho dangkhidangnangre nü lüm choroh-i du thsaang. Amen. Nü ide ling aro mangzarore ala mürürü rode ide ling atrorü ko abachi mülide su müzerürü kuba ide ling. Amen.